बम बम भोले म्हारा मित्र हुण, सब दोस्त हुण के सावण महीना की न भगवान महाकाल के जो ई कावड़ यात्री ना कावड़ लेके जाए, भगवान भोलेनाथ इनकी सबकी मनोकामना पूर्ण करे, इनका जीवन में खुशी ना की बहार दे दे। और मित्र हुण, आज का इन वीडियो में हम आपका लिए भी बहुत सारी अच्छी खबर लेके आया है। और एक खास खबर आपका लिए लेके आया है कि फ्री फंड को श्रीखंड बहुत अच्छा साथ दे रहा है। आप म्हारो इंदर पटेल को पिछला 2 साल से आप सब म्हारा वीडियो देखी रहा और काफ़ी वीडियो देखी रहा, तो मैंने सोचो कि यार म्हारा दर्शक भाई ना का लिए भी कईं न कईं करियो जाए, तो आज से एक नई चीज़ की शुरुआत करी रहा है हम। वा तमारे कैसी लगे जरा बतावजो मित्र हुण ना। आज का वीडियो में हम जितेंद्र मोटर्स चंद्रावतीगंज, टीवीएस को ऑथराइज शोरूम है और बहुत बड़ो शोरूम है। वहाँ जाने वाला प्रत्येक जो कस्टमर रहे, उनको बहुत आदर भाव का साथ में मोटरसाइकिल एकदम उचित भाव में दे और उनकी सेवा से वे आसपास का क्षेत्र में बहुत फेमस हुई गया है। उना जितेंद्र मोटर्स चंद्रावतीगंज की तरफ से अब इन वीडियो में नवी शुरुआत हुई रही है कि जिन्हें जिन्हें भी इनी सेवा को लाभ लेने का लिए इनी योजना में, या समझ लो कि भर्ती होने को फार्म है तमारो, कि तमने चैनल का सब्सक्राइब करियो कि नहीं करियो। इको लाभ खाली वो ले सकतो है जिनने अपनो चैनल सब्सक्राइब करियो होगो। तो मित्र हुण, अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करियो हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आज से यह एक नवी शुरुआत हुई रही है कि हम तमारे घर बैठे इनाम दांगा। उका लिए खाली बस दो शर्त है अपने, कि एक तो अपनो चैनल सब्सक्राइब होनो चाहिए, जद तम उका लिए पात्र होगा, अन दूसरो आपका जो भी तम मोबाइल नंबर दो, उकमें पेटीएम की व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि अब हम न्या रा सिपरा कने अन तम कजा कां की जगह रो, तो पैसा मा देना आवा तो किरायो खर्चो बहुत हुई जाए, तो इका लिए न्या से तमारे पेटीएम कर दांगा। तो मित्र हुण, अब हम हर वीडियो में तमारे से एक आसान प्रश्न पूछांगा, आसो प्रश्न पूछांगा, जिको तम जवाब दे सको। आसो नहीं पूछांगा कि भाई बल्लड़ में भट्टा लगावा, हम तो जो होगो वो ज पूछांगा, या ज पूछांगा, गाय के कितरा पग रही, बैल के कितरा सींग रही, आसी जो तमार बात ना याद रही, वीज बात ना पूछांगा, उको तम जवाब दोगा। अगला 15 दिन का बाद में हम देखांगा, देखांगा हम कि कितरा आदमी ना ने सही जवाब दियो नीचे कमेंट बॉक्स में। अन कमेंट बॉक्स का जिका जिका भी जवाब रहेगा, उनमें से फिर हम लकी विनर निकालांगा। पांच पांच हर वीडियो में से लकी विनर निकलेगा न उनके पांची के 500-500 रुपया को नगद पुरस्कार दियो जाएगो। एक में हर बार जो प्रायोजक है वे बदलता जाएगा। जेके भी अपना दुकान धंधा को छोटो मोटो एडवर्टाइज करनो होय अन इंदर पटेल भैया का जो है कि वीडियो देखने वाला ना उनके इनाम देनो होय, उको स्वागत है। वो आप म्हार से संपर्क करी सकते हो। म्हारा मोबाइल नंबर फेसबुक से मिल जाएगा, अने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिखी दूंगा हूँ। तो अगर कोई के अपनो नाम देनो होय ना, कुछ राशि हमारा वीडियो देखने वाला भैया ना के देनी होय, तो वो भी संपर्क कर लीजो हमारे से। तो आज को हमारो आसान सो प्रश्न है कि इंदर पटेल का यूट्यूब का ऊपर कितना वीडियो डलिया हुआ है। आज की तारीख तक यूट्यूब पर इंदर पटेल का कितना वीडियो डलिया हुआ है और उसमें से तमने कितना देख्या है। जिन्हें याद होगी, जिनने सबसे ज़्यादा देखा होगा, उके 500-500 रुपया पाँच आदमी ना के जितेंद्र मोटर्स की तरफ से दिया जाएगा। चलो, यो हुई गी बात यार, यो दो बार देख लीजो ने, समझ लीजो वीडियो, है ने। बाबा कईं घड़ी घड़ी तो वा की वाज बात नहीं कहवाएगी पाछी। तो अब हमारी जिंदगी में इतना टेंशन है, इतना टेंशन ना है मित्र ना, पर हम है ने हर टेंशन में से भी हंसी मजाक निकाली सकता है अन अपनो ब्लड सर्कुलेशन चालू रखी सकता है। अब लेटेस्ट घटना तमारे बता रियो हूँ कि हमारा बाबूजी बीमार हुई गया ना, हमने उनको वहाँ अस्पताल में भर्ती करया। अब अस्पताल में भर्ती करया उनके, तो वो डाइट देने वालो छोरो, उनके कई न कई खाने पीने के देने वालो छोरो आवे, तो वो दरवाजा में एक बार ठोके, टप, अन डाइट, अन यूँ करी कर वहाँ उन्हें टेबल धरी, उन टेबल पे धरी न वो जाए। वो कई भी खाने पीने को सामान लावे, डाइट, डाइट, अन वो जाए। अन म्हा पापा जद तक न्यू मुड़ीन देखे, जद तक तो कई खाली वो गिलास ही दिखे। अब म्हा पापा के एक तो या आफत कि गाम में भी निकले या कोई भी उनको मिले तो पटेल बा राम राम, पटेल बा कई हालचाल, ने फिर कई भी बातचीत शुरू करे। अन वाँ की जगह वो आवत दरवाजो ठोके अने डाइट। अब उनके सूझ नहीं पड़े, उनने पहला म्हारे से पूछ्यो कि यो आवत यो कई कई, तो मैंने कियो, यो न्यू के कि डाइट है, मतलब खाना है आपके लिए, खाना पीना आप खा पी लो। तो वी ऐसा उना छोरा पे आसा हुई गया कि इके तो थोड़ो ठीक हुई जान दे, फिर बताऊँ। तो वी दो चार छः दिन में थोड़ा ठीक हुई गया। अन वो भैया, वो ने उकी जगह दूसरा आवे, सबके उनके याज आदत पड़ी, डाइट। अब उनकी समस्या कई होगी बापड़ा ना की, कि यार कमरा ज्यादा है, पेशेंट ना ज्यादा के देनो सामान, ते उनके जल्दीबाजी होगी न, उनने उनकी आदत उनका हिसाब से कर ली। पर अब हमार बाबूजी को तो भाई ढंग से आन म्हारे बता। अब उनके या आफत कि जद वी यूँ सोचे कि यार चाय आवेगी रे, चाय पिवाँ अब, अन वो छाछ ले आवे, अन वी सोचे कि अब छाछ आवेगी रे, छाछ पिवाँ, अन वो दही धरी जाए, अन वी सोचे कि यार अब दही आवेगो, अब हूँ दही पिवाँ, तो वो चाय धरी जाए। उनके चावे कई न वो धरीन कई जाए। तो वहाँ पान वो हजू वो पटेल बा राम राम नी के, तो उनके तो दो तीन चीज ना, तो उन्हें थोड़ा सुसमला हुई गया, सीधा हुई गया वी। अने वो आयो धरने, वो तो भगवान को अच्छो करनो हुयो कि उका कने छाछ थी। तो वो आयो अन वी तैयार ने, मैंने क्यो कि पापा रेन दो यार ने अस्पताल में, तो के कि तू चुप रहे, इके आज सुधारी दूँगा हूँ। अबे भैया, वे वहाँ ऐसा तैयार बैठा एकदम। अने अबे हम भी बैठा, अबे पापा का सामने अपन कई की सकता है यार, ने उनकी जो जमी गई, वो भी सही ज होगो यार। तो भैया, वो जैसे आयो न, दरवाजो ठोक्यो ने, डाय, वो इतरो डाय, इतरो निकल्यो रे, उका हाथ में वो थो ने, म्हा पापा ने दोई हाथ से जो उको हाथ पकड़ीन भीतरे खींच्यो। अन वो एकदम से जो गगाणो, "ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, ओ, ओ भाई, ओ भाई, ओ, कई हो?" वो एकदम से घबराई गयो अचकान को। अने म्हा पापा ने वो की छाछ भी ढोलई गी, वो की छाछ भी ढोलई गी। अने म्हा पापा ने पकड़ीन भीतरे खींची लियो उके, "रुक, काय की जल्दी थारे?" अने उके पेला तो दो चार अपनी मालवी भाषा में थोड़ी घमकारी कि कारे तू आय ते कई, ढंग से दरवाजो खोले, अन न्या धरीन जा न म्हारे कीन जा कि पटेल साहब चाय पी लो, पटेल साहब दूध आयो है, दूध पी लो। अन वो हाथ जोड़े, अन एकदम से असो घबराई गयो, वो तो असो घबराई गयो, जाने के कई मालूम कई जो यो, अपन एकदम से जो कर लपक्यो नी आसा, तो वो एकदम से घबराई गयो, का थोड़ी मालूम कि कई वो बाप कर कई फिर असो हो दादा, तो उन्हें कोई कान पकड़ी कि बा, तमा कमरा में तो कम से कम असो ज करूँगा हूँ। तो उका बाद में वो आए, अन दरवाजो ठोके, अन फिर कई, पटेल बा चाय धरी है तमारी, माँ अपन के, हाँ, असो पहला ज कर लिया कर। पर अब कई लोग उनके कुछ उनकी मजबूरी न कुछ आदत पटकी ले वे ऐसी कि या समझे नहीं कि दूसरो कई चाहिए। हमारे खाली हम कई चाहवाँ उससे मतलब नहीं रहनो चाहिए, सामने वालो कई चाहिए है, वो भी थोड़ो ध्यान राखनो चाहिए, अने उके समझाई देनो चाहिए। मित्र हुन, वीडियो कसो लग्यो, कमेंट करीन जरूर बताओ जो। आप सबको एक बार पुनः नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।